Ibár mazé 1000 zubokor hotá hoiyé. Tóile zuboke biya goribo, burai biya no goribo niki? Hé? Burattú biya gora no fore? Sóya. Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Huzur sallallahu alaihi wasallamor sorboprothom ek nombor bou. Huzur biya gorer diya ho bosór? 40 bosór. Huzur biya gorer diya ho bosór? 40 bosór boyos óiye de Hozrot Khodijar. Yar agottú duibar rani óiye Hozrot Khodijar. Huzur biya goribar agottú hobar rani óiye? Tinbar modde Huzur biya goijje de. Huzur biya Hozrot Khodijar, ei Huzur goijje de. Keéngori Huzur goijje, Huzur sallallahu alaihi wasallamore age uggwá sakor rakíl. Mulkor Cam modde sodori gori bolla malor fúañti di feçai. Ere uggwá manúic di feçai, gulam uggwá. Hotíbár obostá keén sabi, amanatdari, diyanatdari, besa kina, sói keén keén, fúañti fúañti uggwá suntuk di feçai. Hotá buzí faijjó né, gurinda uggwá di feçai. Sáñti no faiye, hé faiye, amanatdari hé, zi faiye, bekkún kosá di. Dire biya gori bolla. E uggwá Huzuror sasa Abu Talebore hidmot di. Yá Abu Taleb asó, hakkara zukra zate bo, ene agottú hudi jai holiyo, Abu Taleb hoódde añáttu, añár fualla baf de nai Huzurottu. Bafor bodoli baf kor na. Abu Taleb hoódde añár fua Muhammodore biya gora fore. Khodijar tui keén hó? Hoódde osombok, añí razi así. 40 bosór jai. Hoódde ente morottor héçe agottú hidmot diyore, engori zuriyore biya goijje. To Hozrot Khodijar ho bosór? 40 bosór jai buriye biya goijje naki no gore? Biya goronor fore fuain sóna iyene sózon óiye. Hozrot Khodijar rodiyallahu taala anha tún 40 bosór biya gori bade Nobi alaihissalamor fua só óiye. Duwa morotfua? Sairgua? Ki morotfua sairgua buli to asé. Bossó ikon mozin, ezonor nam diyan diyan. Toyyeb adde Taher, Abdullah Taher, Toyyeb, Kasem. Nam sairgan. Hé tara sairgua morotfua ngo. Ere Toyyeb adde Taher ezon, Kasem adde Abdullah tara ezon. Kiyen hoiye? Ezon tu diyan nam. Te ezon tu diyan nam buli morotfua duwa. Nam attuwa. Nam sairgan hísabe morotfua hoiye hoiye. Sairgua hoiye. Hé to morotfua sairgua, maiyafua sairgua, ancto zon. Kiyen hor? Ki hodde hozon? Sozon. Morotfua ni sóra hale mori giye goi. Maiyafuain tu nosol baijje. Ar uggwá morotfua Huzurottu bandi Mariya Kiptiya hodde ibattu, ibar nam Ibrahim Tuwai, iba ekkena gori dhoóñr kurottu loi rikké de iba mori giyé. Motamoti Huzurottu ki fuain ne dhoóñr no yo, morotfuain dhoóñr no. To Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha boyosko óiyore, 40 bosór óiyore, burar obostár maze zamai ham goijje ne? No mate. Allahu Akbar. Bura maiyafuain dore zamai ham gorai dile keén suwab. Bura maiyafuain dore. Allahu Akbar. Fúni mane hoitá. Hoitá mane hoitá, in jano tane ki hoitá, Rabb masá. Biyar hotá. Hozrot Adi Besmoi rahmatullahi alai, Mokka Shorif giyé bole hojor maze. Adi Besmoi. Boro adib. Fua uggwá bole fistil uggwá loi Baitullah tuwaf gorer. Labbaika, labbaika, la sharika laka, labbaik. Hé, dua gorer, tolbiya fore, dua fore, dua gorer, tuwaf gorer. To Hozrot Imam Adi Besmoi fusar gorer de fua. Tor gaththi bútore asé diba ki? Hó diba añár ma. Te? Óde añár mare hók ada gorí de. Mare tuwaf gorai de, ma to rot bol nai de tolla. Hoitor basar moto lulucce giyé goi, hoilla bútore añára de torre. Hoilla guri fidor loi bele hottor goiba. Endilla guri hákkan asé diri. Etolla mare handor loiyore umra gorai de, Baitullah tuwaf gorai de. Adi Besmoi hoó de, ya, añí ekkán hotá hoile doribi ne, hoó de, hoó na, murubbi manúic, one hóraf hotá hoiba ne, hoó tor mare uggwá zamai ham gorai de. E hoiye mottor. Fua iba tuku suri gi. E buri ma, añár bura maiya uggwá, bura ma uggwá, tui hon ekkán zamai ham goraite hoila, e hoila, e hoila. Hon modor son de hor. Beci horar. Maiye bole hoilar bútottu át niyalai. Fuar fidor enguri suar mari. O futuinna, hono maince tore hók hotá hoile, tottú guccá ka uçe, subhanallah. Maiye hoó de fuare, hoilar bútottu át niyalai re. Tóile behin dila maiya maince, tóile zamair acá asé né? Loito mon né? Noóile fuare suar mari. Tore hók hotá hoile, lima takzibu iza kila lakal hakku. Tore hók hotá hoá gile, tottú guccá ka uçe, o fut. Hé, hon mani, handor loiyore hoilla bujji diba, tui ki loito mon? Etolla, mattún zodi zamai mori giloi, baf mori giloi, héndilla ar honikka tegana guccittú zodi zamai mori zagoi, onorolla beci ek nombor suabor ham, ibar uggwá zamair bebosta gori don. Suabor ham. Hotá buzí faijjó né? Allar zat pake buzibar toufik nosib formok. Gom gori buijjó né? Hozrot Umme Salma rodiyallahu taala anha, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor bou, añárar ruhani ma, iba Huzure biya goribar agottú, Hozrot Abu Salma rodiyallahu taala anhur bou accíl de somot. Gom gori buzón né? E Hozrot Abu Salma adde Umme Salma rodiyallahu taala anhuma duní zon hijrot gori Mokka Shorif ottú Modina Shorif zaito sadde, farhaccó bafe maincé zone deké fán gori sorboprothom hijrot gori Abu Salma. Ekdom agottú. Kanuni. Niyomito bafe beggúne deké fán gori hijrot gori diba honná? Abu Salma bou ore loiye fuañti fua uggwá Salma hoó de fua. Tara tin zon. Umme Salma hoó de bou, bouor gucci hoó de, tara nai Abu Salma, to tui Modina hijrot gori zaito mane Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam re, tui zaile tui sadin, azad, tor gale tui zagoi, añára Ziyarot or maze hári loiye, Abu Salmar bafor gucci aire hoódde, tuáñra ziyarot tuáñra loi giloi, añárar nati tole añára loi zaiyum, nati ba dadar gucci loi giloi. E tin zon tin bilot. Umme Salmare baf ainde loi giyoi, ar Salma hoódde ibare dada ainde loi giyoi, Hozrot Abu Salma Modina hijrot gori giyoi. Gom gori buzó né? Ela Abu Salma rodiyallahu taala anhu Modina Shorif hijrot goronor fore Umme Salma rodiyallahu taala anha, ibar hadis gán foijjó, Bukhari Shorif or rewayat, hoiyum, forottú. Hozrot Umme Salma rodiyallahu taala anha, binna fozoror maze nasta fani háilo háiye, no háilo no há. Gottú zut gori nal tal iyore niyoli, makame Abata hoódde, bar hule ekkán moidanor maze, maçor maze zai. Uttor mikká sai saiyore, sokor fani felai felai, mogoribor okto foijjonto hañdi hañdi ta, subhanallah. Eto manúc aiyer zar, bondure deha nai, hoó né? Ar sokkote gum no faiyer ar bondur lai. Añára ki no hoó? E Hozrot Umme Salma hoódde, eto manúc aiyer zar, ar sabir deha nai. Keno? Eto manúc ikká aiyer, ikká zar, ikká aiyer, ikká zar. Ar sami Abu Salmar hono dóronor deha nai. Binna sore fottí zagói, maçor maze uttor mikká sai sai hañdibolla. Azim noile górot aiye, tarfor din binna abbar za, din diya hañde. Azim noile górot aiye, tarfor din binna abbar za. E dóronor hañdani, fura ek bosór 365 din borabor hañde. Subhanallah. Keno dóro samilla? Ekka ekka dóro beci ador. Abar azi añára gunde ela maf di. Zamaire hono motó fusum, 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 fusum gori mora na, tala beci mari sari gori. Hozzo bicce aji fujja no yo, tiya gora ono diya ekka diye mottor, ere goti bicce bera. Tas kela di hibar gorot. Oine, sokka kela hitare gorot. Keramut kela hibar gorot. Ketar mati asé de. Untu de dewa. E bandar maze tas kela, sokka kela, keramut kela, begun kela, fotun fore fore, fecak gore, iye rumuru zugol goi. Iín sóiyi re furlo hoidde. Hotá buzí faijjó né? E Hozrot Umme Salma rodiyallahu taala anha nizor samilla ek bosór hañdilo de, "Ó musolmanor maiyafua, tor sami Malaysia giyé de, Saudi Arabia giyé de, aijja bosóror hotá bad di fela, só mas uta no fura, tottú keéngori alga beçai aindóre góror bútore tas kela fela zaga di, hotá no fura gori uggwá uggwá rumor bútore keéne fela zaga sai, nauzubillah." Hotá buzí faijjó né? To huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, zena goriye zena goroni goro, thík asé, iman no táibo, moille beimanor obostát moribi. Nica hule nica háiyore morot óile tui beimanor obostát moribi. Sur goriye suri gorar somot de mojjot óile beimanor obostát moribi. Allar zat pake buzíbolla beggúnore toufik dan goro. Óite óite ek bosór gura hañdi bade Hozrot Umme Salma rodiyallahu taala anha ye hotá buzón né? Sasato bái goi bole ar din ek bosór furai bade hoódde guccí tiyare, hoódde tuáñra manúc hondilla? Ibá de ar hoddin óile mori zaibo. Ibár hañdite hañdite sokor faní furai giyé, yar lou hañdidde. Namatuwa. Engori somilla mori zargoi de. Tuáñratte fura de dilam, maze rohom no, ini ki maiya fua ibálla. Ibár samir híba zaile tuáñralla hoti anki asé, ekka hotá zai. Ibáre onumoti dile keno, cutti dile keno, zoggo na ibár samir de. Sañta bái goi hoiyera, ode thík asé, tóile zaile zaite ho. E zat thaiyé mottor uñt uggwá bebosta goijje, zargoi buli fuinnara, dadar ucce ere fua bala sa diye, ma fua duni zone uñt uggwá loi, Modina zone hijrot gori giyé goi, subhanallah. E Hozrot Umme Salma rodiyallahu taala anha, Abu Salma rodiyallahu taala anhu dinna bole foramorco gorer de hondilla. Óde tui ar ekkan foramorco gori. Óde yián ki? Óde tui age moro ba añí age mori? Yián hono bicar asé né? Age zodi tui moro de óile, añí morot zodi ar uggwá biya no gori, jonnotor maze tuáñr loi añár balla. Hotá buzó né? Añí zodi bobiccote age mori de óile, tui uggwá biya no goriba, añáre felai, añár loi jonnotot ottót bela boite aiba. Mane hoó de Umme Salma. Hozrot Abu Salma rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó Umme Salma, tui no buzó, buijjó de yián bála no ó. Añí hoidde hotán tottú fosón lane so, ar hotán tui mainno. Sombobot zodi añí tuáñr age mori de óile, tui añár biya no táikko, zengori faro engori uggwá biya goijjó, añí Allar dorbarot dua goijjum, añár tuáñr uggwá bála, ufojoktó sami Allah tuáñre milabán, subhanallah." Hozrot Abu Salma rodiyallahu taala anhu entekal gorí giyé goi. Imamul Anbiya, bicco nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e Umme Salma rodiyallahu taala anhare biya goijje. Abu Salma tuáñr ufojoktó sami faile naki no fa? Ei hindilla maiyafuain tu zette sami mori zaibo, hibare dase kena ar uggwá hono surot gori biya dibolla cesta goron, ende lomba neki ham. Hotá buzá faijjó né? Etolla bas maince zere gofur dile, e zamai sari belaile, otoba zamai mori giloi, iba matar ore abbar firi aile, ibare bor gore, baiyaine bor gore, bafe bor gore, maye bor gore, ibare abbar coriyot bazai felaiye, coriyot bazai felaiye, ibar hasta kono sara ga aiye, ar no dibo ibare, en hoó né? Abiya ta hinu dua diga forot de, ibare coriyot bazai to kiba boito. Iba boi tani faribo, iba to zette biya gori ore zamai fuain di tái ere ubbas oiye, ibar zodi ehón zamai sára rakile tura baf ma bazibi, iba ubbas en felai no faribo, sombobot obóid gunat bazibo, guna hattú óibo. Etolla ei abiya ta maiyafuain zamai sára gunore ze hono surot uggwá zamai dibolla bebosta goriba, juwan fua táile toratori biya goribolla bebosta goriba, Allar zat biya gunore buziballa toufik dan goro. Ibá hoilam fúrai giyé né hotá, ar uggwá hádis córif, عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. 11ta bazi giyé. Ar 10 minit asé deri. E 9 minit. E der gonta ói giyé. Ar 10 minit koi fúrai di na. 11ta bazi giyé, dua óito, sare 11ta bazi giyé, jamaat ala óito, asé, tar gúm óito. Bái, sóo tora azab bari, baba, ya mosjid. Hé, ki na zaibo, hotá hotá. Hotá buzá faijjó né? عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hazrat Abdullah ibne Masud radiyallahu ta'ala anhu formadde, لا تزول قدما ابن آدم حتى يسأل عن خمس. Aijja háilla kiyamotor maidanor maze Allah Rabbul Alamine, zettót maze hácor baci biyaggune ettefak daba goribo, hono Allar banda bole Allar dorbar maze fañsán sual juab no dite honikka rodottú loitte no dibo. Sóiya, sual duniyat tele dahái dibo lagi. Oba di fua fanna foraiye 10 kelas, namate sorkari forikká óibo, bafe gús diyóre 2 lak tiya, 5 lak tiya, hedmastorottu sual hagos suri niyalai. Fuare gufan bafe foti ne ebo forikká tar. 3 mas agottú sual hagos suri diye. Namate ek damisor bacite 3 mas agottú sual in faiba diyo, juab yad gori no fare, forikkár maze fori giyé dile, bafe tui tare kengori ani aibo? Namate wa. Añára tiya hosta gori tore sual agottú suru gori ani dilam. E sual in kintu sai sai yad gori no failli. Bosor tiya fanna forili, forili, thík asé. Sual honna honna dibo, ar tore dóri dilam. Aini dilam, tóka basi no failli. Itare jutar muri loi gasa gasa bana dibo. Ar háilla kiyamotor maidanor maze Allah hoó de, "Ó banda, duniyat táite tore ki ki sual goijjum de tore, duniyat táite hoborin sual hoñsai di. Fañsán sual hámaha goribo, sual in yad gori zabi." 1 nombor or maze, "عن عمره فيما أفناه." Ó banda, molla manúic ekkán háyat dilam, 50 bosór, 80 bosór, 100 bosór, 30 bosór, 40 bosór, ze zeddur fai eddur, yián ore hoçé hoçé hóros goijjós, 1 nombor juab de. Fariba falla né? Moksod hono gura hádis no, yián 2 nombor or part, 2 nombor or maze formadde, "وعن شبابه فيما أبلاه." 2 nombor or maze hoibo de, zubok ókkol, hoicca fati ókkol, tor háyator bútore ekkán jowani hoiri jinis dilam. Zubokor obostá ekkán dilam de, ze jowan hále obadi usol nise ekku fuan, óine, añdarat de hor ekku fuan, naki no, hoicca fun dibe namate, zubok bole biya goijje ni, 28 tarik ke hoicca hode na, namate, zun jate sok hode na, mane, manto. Oi socon dar go findi findi kisu golo yore, senta gona tar go yore, busa tar de, gin yore, kisu de, fuma la sori, tar go dori asori. Are kira to mane mori jabi ne, namate ko tar go nala, hozor de, tar dine fere gidin wai di. Hé? Gorom maze Allah wali ore formadde, "عشق سے بے تاب جو دل ہے نہیں وہ دل نہیں۔ عشق سے بے تاب جو دل ہے نہیں وہ دل نہیں۔ جلوۂ جاناں سے خالی ہے جو وہ منزل نہیں۔" Aha, zar dilor maze Allah Rabbul Alaminor eshko marfot nai, Allahr bhalabasha nai, nobir bhalabasha nai, hitar gan bole dilor dano, subhanallah. عشق سے بے تاب جو دل ہے نہیں وہ دل نہیں۔ جلوۂ جاناں سے خالی ہے جو وہ منزل نہیں۔ Ze gorom maze mahbubor roshni nai, mahbub hazir nai, hitar gan ki dano? Gor dano hodde, er gul dano ho. Hodde din na solo solo piyar dula, piyar dula mai toro loge guri dilam de. Ere khan suro katala. Hoyto bana din bere gide dorbar din gor noi kono lade. Eru bot gul dano ho ki i alu re. Ki aze i bama lage katale bot gola boya batal re. عشق سے بے تاب جو دل ہے نہیں وہ دل نہیں۔ جلوۂ جاناں سے خالی ہے جو وہ منزل نہیں۔ Ette dal bade funu, ocha ette, hala suri, namate, zuwa jahal, dikke mase dola chide nano, dola made, motor sombhabona, horan re horan bole buzur, engri, zane, dola halor made asuri, horan re juwan hal mane de, jab jawani, tab dewani. Zetun bole jawani taibo, hetun hagala taibo manjor butore. Dehó, hétolla Allah nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó zubok ókkol, hayator bútore ekkán ze zubokor somoy asé, hoiccagiri asé, special bhabe Allahr zate pake gura hayator bútottu tor jowanir sombonde fusar goribo." Ó banda, jowani hore hore héla eska sai, bura hale goitto mone hoile gori no fare, ekkán sombhob asé, kintu jowan hale ziyan goitto mone gori fare na ki no fare? Ona sori gunda kalor gari mon mare bái bile dene, borot dene sabe haibar dene sil jara. Ken ko, bái ru ru tu ru tu ru. One, one bare de hoiccé ni buraye? Hoiccé. Allah hoiccé hale sob kichu gori bare, jin khone gori no bare, burai gori no bare, desh somaj de khone hoiccé, dahaj somaj de khone hoiccé. Ek gor maze fok gori sundor asé. Zubok. Itar ma morottain torottain nai. Fotibesi sari kagotto kucca hoi nase dor dor. Itar maze gunda gudun golle jibe thana thani ibe nibulla dori dori. Bamma ibe jodi motor. Buijja, gori hase diti sura dite bena re. Hatula, hatuni ala goribo. E, hora, ala, je, sari to kucca maze itar da, maze hora le diboti. O muri re, am buri, cham buri, hora maze hora maze. Da, hatta bena re. Har fúnkiré doráibo, zubokor fúnkiré doráibo de, etolla juwanir maze sob kessú gorí fare de, juwan halor sombonde Allar zat pake special sual goribo, "Wa an shababihi fima ablahu." Ó juwan hol, hoçe hoçe juwani hán iyus gorí sai, Allar zate sual goille juwab keén gorí diba gorí sai. Agottu sual dahái diba de, juwab di no farile zutar muri inde mariba hoila de, te ere keén mariba fán lage. Allar zat pake buzibálla beggúnore toufik dan goró. 3 lombor or maze mal keén keén gorí hamaili, añí yaba bebsa goijjíli né, na mate, mod bebsa goijjíli né, na mate ka, suri bebsa goijjíli né, dahati bebsa goijjíli né, omuk oboidi bebsa goijjós né, misá hotá hoi hoi foisa hamaiyós né, in tinor sombonde mal keén gorí, keén gorí hamaiyós fusar goribo. 4 lombor or maze aiccé hamaiyós thík asé, hoçe hoçe hóros goijjíli, inor sombonde fusar goribo. Óne sairgán. 5 lombor or maze hoibo de, "Wa an ilmihi bima za amila fima alima." Tui córiyotor mosola cíkkili, wazot gili, zolsat gili, talim fúndili, tabligót gili, bout hotá cíkkili, cíkka mozin ki ki mainnos hoó sai, dari rakó sair maho, moza mozin wajib buli tui fúinnos né, moulovi sáb hoór to, hoó de fúinni, no mainnos ka, de tare. Keén goribi? Fúna mozin, zana mozin ki ki mainnos hoó sai. Hotá buijjó né, hotá zane? Zana mozin ki ki mainnos? Imamul Ambiya, biswo nobi, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formán de, qala Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man amila bima alima," ze hono musolman morot ebong maiyafua zana mozin manibo, zeddur mani eddur manibo, amol goribo, Allar nobi formán de, "Warrasahullahu taala bima lam ya'lam." Allah Rabbul Alamine bole, no zane de hé dóronor elom ol Allah gaibottún nazil gorí tar sinor maze elom dhali dibo, subhanallah. Etolla hoddur manúc ain fara ain olla, hotá hoóde muhaddes óibo. No mate. Muhaddes hoó. Ain fara ain olla, hotá saide no zane. Boyan gorá dile mate muhaddes hoó. Keén gorí Allah taala sinor maze elom dhali diye. Etolla Allah taala hoó de, "Bini andor khud ulum e ambiya, bini andor khud ulum e ambiya, be kitab be mohi houseta." Nizor bútore Allar nobi ore zan Allah ustad sára elom dan goijjé. Tore nilla kitab sára ustad sára Allah elom dan goribo. Cíkkar dinore age amol goijjé de óile, a cíkka hodún Allar zat pake tor sinor maze dhali dibo, subhanallah. Gaibi elom loite mone né? No mate. E, loite mone óile age zani din ki goribolla goribo? Amol goribolla goribo, ar ode azan dekon Allah dibo de. Allar zat pake añára beggúnore zedún cíkki, mozin amol goribolla toufik dan goró. Faribo né, inshallah? Ó musolman maiyafuain ol, añárar huzur ekka gorí re, sórasorí gorí hoibo, to ekka hore age bari duro. No matuwa. Buzi faijjó né no fare, hoi no fari. E maiyafuaindor hotá añí ekkena gorí hoi. Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar hotá ekkena gorí no hoilam. Ho bosórot biya goijjé hoi? Allahu Akbar. Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor boyos zette 50 bosór óiye, Khodiza intekal ói giyé goi, Abu Talebo intekal ói giyé goi. Huzur alaihissalatu wassalam Taifor moidanor maze fattór háiye, hoto gofin zane. E duni zon e bosór intekal ói giyé, 3 din age fore. Zettór maze dua usila dara accíl, góror bahar kúli nile Abu Taleb asroy dito, górot aile Hozrot Khodijatul Kubra cánti dito, góror bútore cánti dito nai giyé goi, bahar kúli cánti dito nai giyé goi. Ibare córiyotor maze amul hazon, iba ocántir bosór. Iba ki bosór? Huzur alaihissalamor ocántir bosór hon bosór? Nobi óiye 10 bosór solot diba, 50 bosór boyos óiye diye. Ibare amul hazon buli. Perecanir bosór. Nobi, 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 dec nize bad di, nize dec Mokka bad di, Taifot gili diye. Ocánti bad di, gini diye. Héri ocánti bad di. Hair, hikka to, e Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor sorboprothom bou, ek nombor bou, hotá ekka dila giyé di diye ekka. Hotá buzá giyé né? E Hozrot Khodiza rodiyallahu taala anhar hásé Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam rati abode zetonor maze aibo aiyók, zetonot aibo aiyók, raitor 1ta baze aiyó, 1:30 baze aiyó, 2ta baze aiyó, 3ta baze aiyó, góror maze ai mottor, "Ó Khodiza," en hoi dahái mottor, "Labbaika ya Rosulallah," ful dakor maze uttor dibo. Tar din na huzure hoó de, "Ó Khodiza, tuñí añár gór tún no uçiba, rati honodin no loro niki?" Hoó de, "Kiyá ya Rosulallah, no uçí ná." Hoó de, "Tuñí no uço, hon lage na?" Hoó de, "Kene hoiba?" Hoó de, "Añí raitor zetota baze aiccúm aiccúm, 1ta baze ailó, 1:30 baze ailó, 2ta baze ailó, 2:30 baze ailó, zetota aiccúm aiccúm, ó Khodiza hoi dak maille mottor, ful dakor maze tui mati kiyá faros?" Hotá buzí faijjó né, hotá zane? Ettór maze Hozrot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha formán de, "Ya Rosulallah, hoitam né toliya?" Kuran Corifor maze Allah formai de, "ومن آياته أن خلق," illa buzá buzá Allah. Hé? Ebar di dekar 3 minit ói giyé. "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة." Ya Rosulallah, Allah Kuran Corifor maze formán de, Allar kudroti dolilor bútottu, nicani ókkolor bútottu ekkán nicani yián óilde, "أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Tuáñra furuc fuaindor zator bútottu, furuc fuaindor córilottún tuáñrare cántilla, tuáñra zuri uggwá uggwá banaiye bou. Bou buijjó ar hoilé to hou hou de. Hé, bou. E hontú banaiyé de bóle, añárar kattú. Ózorot ma Hauwar hontú banaiyé? Baf Adamor cáitta nar bañti dakor behañr dittú none, namatuwa. Allah formaiyé de, "ومن آياته أن خلق لكم," tuáñralla banaiyé de, "من أنفسكم," tuáñrar córilottún, "أزواجا," tuáñrar zuri ókkol, bou ókkol, kiyólla banaiyé de, "لتسكنوا إليها," e bou indore zaire cánti loibolla, subhanallah. Allah bou banaiyé de kiyólla bóle furuc fuaindor? Cántilla. "لتسكنوا إليها." Wadi matá gura, foran gura, tondola diyan, se bakka juke kagos diyan. Enka cántir jinis. Allah banaiyé de kuduroti tablet. Ken hono daktor di faribo? Iín Allahr kuduroti tablet. "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها." Maiya fuaindore sukun ektiar goribolla, cánti loibolla. "وجعل بينكم مودة ورحمة." Allahu Akbar, ki obosta sóde. Antala bottala maiya fua. Horiya? Dahá rediyar morot tuha, duniya jagat ottor gori, "Ei, falana ji, falana, falana, zoi jodi na kobul goijjó na, ade goijjí je." Duniya jagat hoile mattor kobul goijjó, hoile mattor, tar fudin ekzon ekzon nozikila tái no fare. Ki obosta re bhai? Ei kalam amala, iba iballa fagol, iba iballa fagol, nozikila tái no fare, fare ne? Dilor bútore ocánti ói zagói, dolo iballa hama hama abba di hone diye ottu. Allahr zat lage hoó de, "وجعل بينكم مودة ورحمة." E duniya zonor mazkane Allah Rabbul Alaminor special rohmot dhali diye de. To Hozrot Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha formar de, "Ya Rasulullah, Mokkattún mazé one eto dóronor mehénnot gorer de, onore kiyé fattór marer, kiyé uñçor cúla matát tuli der, kiyé hó hó gori fagol buli hoór, kiyé hó hó gori zadugor buli hoór, hoto dóronor ocánti der, ocánti ókkol háiyaró, hoctho bictho háiyaró, ekkán agori ocánti lage buli, one górot aiyó de cómot mazé, dorozar mazé aiyóre hoó de, 'Khadija, Khadija, Khadija.'" Añára to dua lagi mari. Hodin dila ocánti ówa no fare fán. Añára zette gottú baire zagói, añáttun ossú gumaibo buli aró doroza gán bondo goriyóre, doroza gán gori doriyóre, bútottu tiyai tiyai di, subhanallah. Ossú gumaibo buli. Kiyá nerile mattor gumaibo, gumaibo ar ekku fuan. Añára haila hoi no faille, añára ek ocánti faiyó. Gorom maze añára ek ocánti asé faile mattor. Añáttu atta furibo ni, ya Rasulullah. Etolla Allah añáre cánti leba nai buli hoór. Onore zengori gori engori cánti dibolla. Hotá buzí faijjó né, hozane, dorozar bútottu tiyai tiyai de, onottún ocánti no aiye fán, subhanallah. Tóile jamai jomator gilé dorza bandi tiyai tiyai foribo niki? Namatuwa. No foribo, ene beraite taraite niyomit ham haraite gorot aibo de, añára zodi garanti kaibi. Namatuwa. Toi foribo de. Biyar maze, agor zamana to nai nacil de. Yado, "Alo, há, aiba ne?" Namate. "Na, na, dorza bandi to, thík asé," buli bole. Ar soi gora fore na? Ke yade elo agi, yade mane kino asíl? Elo no asíl. Hotunor maze aibo, hotunor maze aibo, ehón ita asíl ne? Etolla yo zodi aibar sombhabona táile, etún guzora no fare fán, daka no fare fán, to soi gori za foribo, camillar seba gora foribo. Allahr zat raza Hozrot Khodijar fore, jannot zaibar de maiya fuain ol. Khodijaye jebá nizor camillar seba goijje, añára nizor nizor camillar, oti gomaiya fore, hen gori seba goribo. Allahr zat raza toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá buzí faijjó né? Namatuwa.